My leader, my leader. Gbosa for you. Two hand up. Ka ve ne. Leader ka ko ka ve ga, leader ka umbe ni man o nyeno. Ka leader ka mo ga we. Sorry, sorry, sorry. Oh, leader kila. Leader na ngune mo ka me yem da e hu ikuga. Va ngula ba. Ke u ke na. Ah, ah, leader no hu ba. U ta wa leader. Mu ya gba ta u yemen a ôndo. Leader now. Yo yem da ko. Leader. Da ko ma ha junction. Man ne yem me electrician je za mo. Yô e senator ngu van, za ne hera mo da. Wala yem za, senator ngu van. Oh, ma gwa ne ma ya leader ke se ga. Oh, ba ya wala de go nyar kera ga. Ngwa ka. Leader ko kwagh ngo yô. No ma na. E mo senior ne ke ya.